Maling motornya di mano? Sungki. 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 Dengeran, nah, ini dengeran ini. Yang mana cara kau maling motor ya? Nah, sini. Aku di luar. Nah, terus? Yo, misal kita tadi yang ngelakuinnyo kan. Kau ngawasi dari luar? Alatnya yo, yang jual itu dia. Pakai motor. Make anunyo, motornyo, kunci T. Kunci T. Alat-alatnya dio. Berapo banyak sudah motor yang diambil? Untuk dengan aku baru sekali. Cuma dak tahu yang lain dari dia dewek kan. Tadi pas ditangkep tadi nak nyerang anggota itu pake sajam ya? Tidak. Apa itu kau tadi pegang? Bukan tadi. Tidak. Takutnya kayak keroyok orang bae aku. Oh. Alah, kau polisi kau ni. Takut dikeroyok orang. Polisi ngejar, kami polisi pasti duluan. Dak mungkin, kami polisi pasti. Nama ada kau lah tahu. Namo, siapo namo? Polisi. Oh. Nama Sobri. Namo siapa? Sobri. Siapa? Sobri. Sobri, umur berapa, Sobri? 26. 26. Balik ke mano? Mataram. Mataram, Sobri. Di mano? Lorong apa, Sobri? Lorong Bukit Perak. Bukit Perak. Kelurahan Tuan Kentang. RT 31. Kelurahan? Kelurahan Mas Indo. Mas Rindo, ditangkep. Ngapo kau? Maling motor. Maling motor. Berapa kali sudah, Sob? Itu lawak. Sekali. Gawe apa kite, Sob? Sekarang masih ngarep bapak ngecak. Jadi diajak kau maling motor itu? Apa dio tugas kau? Nunggu bae ya. Nunggu, ngawasi situasi. Ya. Siapa kawan kau? Inisial. Rapi. Dia metik yo. Hah? Dio metik yo. Kau nyingok lokasi. Aku nunggu di luar. Nunggu di luar. Dinjuk duit berapa kau? 500, Pak. Maling motor jual mano? Nah, untuk jual motornya dia, Pak. Dak tahu kau ya, cuma dinjuk duit 500 bae. Aku nunggu di rumah awalnya. Nunggu di rumah. Untuk apa duitnya, Sob? Untuk belanja, Pak, untuk rumah. Lah kawin kau? Bujang. Bujang. Sudah pernah di penjara? Baru kali inilah. Apa? Motor itu dapat bagian. Tangkap tadi di mana, Sob? Tidak, tentang tu, ditangkep di mana kau tadi? Hah? Ditangkep di mana kau tadi? Sungki. Sungki. Dekat rumah kau tu lah. Iya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.